बिजुपड़ा चान्हो राँची की धरती नू इन्ना मांगो उराँव रई, इदी गे एड़पा चाली नू करम बाबस गे शक्ति झंडा, चाला आयो गे शक्ति झंडा इजा लग्गी रई। सचमुच नम्है धर्म की प्रति इन्ना जागृति, जागरण बहुत तेज गति से मना लग्गी रई। और मल जगआ लग्गी रअनर, और मल जगवालर गे भी इन्ना सोच घोख मना लग्गी रई। आर गे जीवन उन्नत और खुशमय मना लग्गी रई। इन्ना नम्है आलर भटकाव नू, बिखराव नू, काला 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 परेशान। इन्ना एड़पा शक्ति की नामे गने, गया बास की नामे गने, तंतर मंतर, गुनी करगुन, तमाम तरह के उलझन, उलझुर रअनर। आर गे मझी नू इन्ना साहस पूर्वक और हिम्मत पूर्वक धर्मेसिन सारना एड़पा की अगुवाई नू एम उल्ला माख़ा झंडा इजता लगदम। शक्ति झंडा इजता हल करत। नीन तेंगा मइय्याँ निंग्है एन्देर दुख तकलीफ रओ रे, एन्देर परेशानी मंजा कि नीन झंडा इजताना कि निंग्है निर्णय मंजा। एन्ने उर्मी दुख तकलीफ तो सहार के बरहाल दने काम न एड़पा हेता दने कि मुहे मनी बार बार से लेने सोचिसकन के नम्है धर्म अड्डा नम निकालन नम्है झंडा नम अग्री गाड़ोन ते कासे एन आगे पोल्लोन बढ़रा बार की नम। एड़पा शक्ति नन्ता नन्ता परेशान, डॉक्टर इलाज नन्ता नन्ता परेशान, हर उपाय जितना भी हर उपाय नन्ता नन्ता परेशान मनर की इन्ना ईर गी निर्णय मंजा कि एन एड़पा नू शक्ति नन्तोन तो झंडा गड़ी की साथ नू एड़पा पूजा, चूल्हा पूजा, गौशाली पूजा और शक्ति झंडा करम मन्ने गी और करम बाबस गी और चाला आयो गी शक्ति झंडा इजा लग्गी रई। इजना ती मुन्द बारे अक्कुन एम बड़े से धरती आयो ता आशीर्वाद नेओम। ए धरती आयो चाली दिम चाला गे। ए धरती आयो चाली दिम चाला गे। ए शक्ति जी के चाला आयो। शक्ति जी के चाला आयो। पड़ा पाद गी धरती नू। बिंदु पड़ा पाद गी धरती नू। तो आयो राम मंगियो राम। ये तो आयो राम मंगियो राम। ईर गी चाली नू चाला शक्ति झंडा। ईर गी चाली नू चाला शक्ति झंडा। इजता लगदम। सारना एड़पा गे अगुवाई नू हे धरती आयो, बढ़िया से आशीर्वाद चिइके, चाली दिम चाला गे आशीर्वाद चिइके, अम्मे चिओर, प्रार्थना ननोर, बिनती ननोर, पूजा ननोर, तुरंत पत्तारके और तुरंत आशीर्वाद चिइके और मालदा दुख तकलीफ बारो होर मिनखन के चिन के तरकोट इनन के। जय धरती आयो। हे धरती आयो, एम दोनों के खंदा सोंगलिन जोड़ार की अक्कुन धर्मेस गी और चाला आयो गी नाम नर की प्रार्थना नलख रअदम। एमा प्रार्थना पत्तारके और मांगो भाई, मांगी उराँव की एड़पा नू सुख शांति प्रदान ननके। जय चाला। जय चाला।